আসসালামু আলাইকুম। এটা হইছে সিটি সুপার মার্কেটর ভিতরের ফুটেজ আপনারা এখন দেখরা। এই ফুটেজটা হইছে যেদিন যৌথ বাহিনীর আসলে অভিযান হইছিল সিটি সুপার মার্কেটর গলির ভিতরে, ও দিনকুর রাইতকুর। তো দিনকুর ফুটেজটা আমি আপনারারে আগেও দেখাইলিছিলাম। আর রাইতকুর ফুটেজটা আসলে রই গেছিল, তো আর দেওয়া হইছিল না আপনারারে। তো এখন আমি আসলে আপনারারে রাইতর যে ফুটেজটা আছে, মানে যৌথ বাহিনীর, যৌথ বাহিনী বলতে পুলিশ বাহিনী, আমরার বাংলাদেশ সেনাবাহিনী এবং সিটি কর্পোরেশন সব মিলিয়া যৌথ বাহিনীয়ে যে ইনো অভিযানটা হইছিল, মানে ফুটপাত যে বেদখল হইছিল, বেদখলর কিছু ফুটেজ আমি আপনারারে দিছিলাম এবং এখন আপনারা দেখতা পাররা, ওই যে নিচে আপনার ভাঙাচুরা অনেক কিছু পড়ি রইছে। তো এটা হইছে সিটি সুপার মার্কেটর ভিতর। তো রাইত পর্যন্ত আমরা দেখতাম পারছি যে সবর ভিতরে ভিতরে আসলে মাল সামানা তারার যেটা আছিল সবটা ভিতরে ভিতরে আছিল। কিন্তু কয়েকদিন পরেও আমরা আবার দেখতাম পারছি। আমরা ইনশাল্লাহ আবার আপডেট আপনারারে দেওয়ার চেষ্টা করমু। সিটি সুপার মার্কেটর ভিতর এবং বাইরর যে ফুটেজগুলা আছে ওগুলা আবার আপনারারে দেওয়ার চেষ্টা করমু। এখন কিন্তু আবার হকার অকল দেখা গেছে যে আপনার ফুটপাতো বইছইন। তারা আসলে দাবিও জানাইছিলা যে তারারে একটা টাইম ইয়ো করি দেওয়ার লাগি। তবে আসলে তারারে ইন থাকি সরাইয়া দেওয়ার পরেও দেখা যায় যে বারবার তারা আসলে ফুটপাত দখল করিয়া আসলে ব্যবসা লইয়া বইন। তবে এখানে যে তারা আসলে সিটি সুপার মার্কেটর ভিতরে তারারে যে জায়গাটা দেওয়া হইছে, এই জায়গাত তারা যে কেনে যাইন না, আসলে এটা একমাত্র তারাউ বালা কইতে পারবা। তারারে জিগাইলে তারা কইন যে মানে ভিতরে তারার ব্যবসা হয় না, মানে মানুষজন ভিতরে যাইন না, বারে তারার আসলে ব্যবসা বালা হয়। এখন কথা হইছে ব্যবসা হয় না, তারা যদি সব ভিতরে যাইন গিয়া একলগে, একজনও যদি বাইরে থাকইন না, তাইলে তো বাধ্য হইয়া মানুষজন যাবা লাগবো। এটা আসলে আমরা আগেও কওয়ার চেষ্টা করছি এবং এখনও কইরাম।